Kau itu jangan nak namen urusan orang. Biarkanlah urusan orang itu. Kau cari namen aja terus urusan orang. Oi, kau itu. Cobalah kau mikir. Kau itu, aku ndak, kau lagi. Aku nak namen. Kau nak namen urusan orang. Urusan orang jelas itu. Ini dak nak namen urusan kau. Aku kau nak namen orang. Aku kepo, nak namen. Namen kamu. Kalau namen kamu, kalau namen kamu urusan orang. Nak dicuri, nak ngaku, biar orang situ. Kau namen lain urusan orang. Dak sukses kau namen urusan orang tu. Ubah kau. Namen dikit aja. Boleh dak? Tidak boleh namen-namen urusan orang. Biarkanlah di situ, nyo nak aku, biarkanlah situ. Aku tahu. Itulah kebiasaan kau, tidak namen urusan orang. Kalau urusan orang itu jangan namen, tidak namen. Biasanya namen kau. Boleh namen. Boleh kepo dikit. Kau salah kau namen itu urusan orang, yang jelas itu ndak nyuruh, ndak ngaku. Jangan kau nak namen urusan orang. Kalau kau lah namen urusan orang, kau nak kasih tahu orang itu, kasih tahu orang situ, kau. Kau udah namen urusan orang, udah, cukup tinggal kau. Ya, kau cari namen lagi. Kau cari namen lagi. Kamu nak kepo dikit itu kan, Mandan. Lagi dikit kepo itu. Aku ya namen, penasaran aku. Kan ada yang mau kasih namen kau, kau tuh lah itu, mulut itu bukan lagi mulut itu, ya. Aku baskom? Baskom mulut kau itu. Ya, kalau mau namen kamu kan lagi dikit, ya, mau. Kau tuh kalau lah namen nggak diambil, kau pakai kita orang-orang itu tidak lagi kau kasih tahu. Nah, ini kau lah tahu dah, namen nggak diambil. Nah, kau itu lah bocor lagi situ. Ya, aku dikit, ya, kalau namen. Tambah dikit bumbunya. Pokoknya kau tuh nggak usah namen urusan orang. Biar lawannya situ memang entah apa. Biar lawannya situ. Kebiasaan kau nyari namen urusan orang. Aku penasaran itu kan, namen. Dan kamu mana kau lah? Kau macam mana penasaran dak bisa tidur, aku tuh jangan namen. Itulah kau lagi namen, kau tuh mis namen. Mana-mana lah kau namen urusan orang. Orang baik situ nih kalau kau namen orang. Nah, tanya ke situ. Kau cari namen yang ke situ. Oh, kau ni kau pakai di situ. Aduh, lawan kau. Tidak namen. Nah. Jadi jangan cerita ke aku, jangan namen aku. Penasaran aku tu. Aku lama ni kasih tahu kau. Kalau kau namen dari urusan orang, kau tu bocor. Itulah kau, biasa kau. Berubah kau. Macam mana itu namen, Mandan, itu? Ya, kamu dah banyak kau. Namen lagi kau, weh. Sebab kau lah namen urusan aku. Aku lah namen urusan kau. Sama-sama namen, sudahlah situ. Jangan kau kasih namen lagi. Kau, macam mana? Mulut kau tu dah tidak lagi namen-namen lagi. Tidak aman. Itulah, Mandan. Tidak tahu mana. Kau namen yang ambo, ambo namen yang kau. Kau kalau namen urusan ambo, kau ngikut ini. Nyo, kalau namen urusan ambo, nyo ngikut ke lain lagi. Itulah mulut kau. Lah, katanya kau bahagia, lah namen galo, ambo cerita kau tu. Nah, itu ambo bahagia tu. Nah, itu ambo bahagia namen urusan ambo. Kau lagi naik daun, weh. Oh, sini, kamu lah namen urusan orang sini. Ambo sini, tidak namen saya. Kau udah namen sini. Iya. Sini. Aku sini. Itulah kau, udah tahu kau namen, kau urusan orang. Kau tu iko lah, Mandan, ni kau iko ni, kau sudah ngajak ambo, iko kau ngecek, iko ngecek. Kau anu pernah ngecek kau, udah pesan kau lagi, aku dah kenal, itu salah apa lah, kenapa sih? Tidak ada yang ngajak ke ambo, kau ya namen. Kau ngajak ambo itu ke sana, ke situ, ke situ, nanti kau ngecek. Ya, wajar pulo, ya, ambo sudah tu kasih tahu makan itu, ambo makan itu, kau tidak pernah kau kasih ambo. Ya juga, mau minta makan enak kedua sih kau. Itu kan, Mandan, kan? Nah, kau hendak makan enak bandar kau lah pulo waktu itu. Kamu dak pernah bandar pulo ke kau, kenapa makan itu, kamu makan itu, kau kalau lama. Anu, ambo kan minum teh, kau suruh teh itu kau, kamu lah lain. Ambo yang bayar, kau yang banyak. Sama. Tahu ambo kau kecek-kecek ambo, kecek ambo bandar ambo, cak mano? Ya kau tahu pulo kau, kebiasaan kau. Ado di kau, dak ado keluar di kau. Udah ambo terus. Kalau kau kecek ambo, kau lihat. Idak kau ngajak orang, kau, iko ngecek ke iko, ke yang lain, ke itu. Cak mano, Mandan? Cak kau mano-mano ke ambo lagi lah. Ambo nengok kau kok. Kalau ambo nak makan bakso, kau nak dekek-dekek ambo. Kalau kira ambo dak makan bakso, kau dak bilang ambo. Ambo nengok. Tadi ambo lewat rumah kau, kau dak tahu. Berarti kau itu cuma ndak makan bakso ajo. Idak, ambo ndak makan enaknyo ajo. Kito kan mandan. Cak mano? Kau yang ngecek ambo kemaren tu kek yang lain. Ado yang ngadu, kau dak aman. Lah aman ambo. Urusan kau ambo lah aman. Ambo tu mari ajo mau ngecek orang. Cak mano mandan tu? Habis bandar, ngecek orang. Kau dak pernah bandar ambo. Ambo dak. Lah, kau kan mandan ambo. Itulah kau, mandan ambo, mandan ambo. Giliran ambo makan bakso, kau ngecek mandan ambo. Kemaren ambo udah makan bakso, udah kau ngecek mandan-mandan. Kau yang ngajak, kan? Ih, di mano ambo ngajak kau? Ambo lewat situ rumah kau, kau yang kau telepon, kau ngajak, kau WA ke ambo. Kito makan bakso, dah tu kau kecek ke orang, ambo ndak makan enaknyo ajo. Cak mano mandan cak itu? Kau dak pernah. Dak usah lah, woi, dak usah mandan lagi. Apo maksud kau mukul-mukul ambo, kau cak itu? Kau yang makan. Banyak yang ngadu ke ambo. Cak mano mandan cak itu? Kau dak naman mulut kau tu. Ember baskom apo cak itu? Naman lah ambo, urusan orang ambo, kau dak naman urusan ambo, kau. Jadi kau dak ikhlas cak itu, dak mandan. Masih kalah kau boleh berkau. Orang bantu kau. Dah tu kau ngitung ke ambo, cak mano? Orang tuan kau ini kalau, oi, kau mentang-mentang badan kau burik cak itu. Kau kira apo takut kau? Kau bawa kau ke itu, kepala desa, tempat kau. Dak mandan-mandan cak itu. Kenyang ambo lah, mari ambo gerak lagi lah. Macam mano? Tadi lah. Kau banyak dulu lah, mari ambo nengok kau. Aduh, duit kau tu. Aduh, duit. Kau. Aduh, duit, macam mano kau ngajak bandar tadi? Kau banyak dulu lah. Duit dah ada, makan masuk. Itu malu. Mano susu dio apo tadi? Woi, susu dio apo tadi? Jangan kau. Iko, jangan kau ngecek ambo, jangan. Iko cak mano? Berapo duit lah punyo? Bakso ambo ndak, iku ambo ndak. Ngepus nyo kau pulo. Kau ngajak bandar, ini tadi kau ngecek ambo ngepus, cak mano mandan? Ambo nengok tadi ado 30.000 lagi, yo. Mau coba lagi ambo tu lah. Cak mano, dak ado, Bang. Tadi dio pinjam tu, cak mano, Bang, tadi? Nyuk pulo, udah mau masuk, Bang, Bang, masuk. Pulang, pulang, pulang. Mano, dak ado. Ambo lah kasih tau tadi, banyak gosip-gosip lah, namo kalau kau gosip dari ambo. Cak mano kau dak ikhlas yo ambo? Mano lah ambo ikhlas lagi, bakso ambo makan. Ambo, kau dak ikhlas, cak mano? Kau ngepus kalau kau main ambo lah, yang kau bekawan kamu lagi lah, kau ngepus tu. Bakso ndak kau makan, ndak duit ambo kau. Susu ndak. Mano itu, mano itu, kau beli data 8 juta ambo tu. Kau ngajak bandar, kau yang cerewet, cak mano mandan cak itu? Yo, wajar ambo yang cerewet, duit ambo. Dak kau malu, sikolah banyak CCTV, bakso Arema, mie ayam. Biar nyo tau kau. Mano naman urusan orang kau. Itulah kau. Sikolah duit ambo tadi tu. 30.000 lagi, yo. Mano pas kito tadi? Oi, kau minum Teh Botol tu tadi, kau bandar ambo kecek kau. Bukan ambo yang minum, paling kau yang banyak makan, kau bagi duit ambo yang bayar. Kau. Cak mano mandan? Sinilit ambo gabuk ko kau lagi lah. Keciknyo sinilit lagi, ambo yo tau sinilit ni. Itulah kau dak naman sinilit. Kau salah lain lah kau. Kau salah, yo lamo jalan aku mau ngojek, ambo ajo kau yo. Mano ado si kau ojek. Kau samo ajo, tadi ngojek ajo. Mari ambo maman ke kau lah. Kawan ngepus kau. Mano ambo kawan ngepus? Kau itu.